যারা সাবস্ক্রাইব করছইন না, এনে তো তোমার তান পয়সা যার না। সাবস্ক্রাইব করবা, কথা দেও, কথা দেও, কথা দেও। প্রত্যেক দিন এক চক্কর যাই। কখন দরকার লাগে দুই চক্কর যাই, বুঝছো নি? তুমি আমি একটা বেড়াই আর নাই, বুঝছো নি? দেখাই দিমু, গিয়া দেখাই দিমু। মতই নি রো, একটু দম দেখাই। কিতা বা, সুনামিয়া ভাই, যাইরায় গি নি? হাই রে হাই, মতই কিতা যে, যাইমু না নিবে? দিল তো অনো গাড়া। আইজ লইয়া কয় নম্বর বার দৌড় প্রতিযোগিতা অইবো? না, না, হি দৌড় নায়, এরে। আমি তো ইজ্জতর ডরে দৌড়াই বে, বুঝছো নি? নাইলে সুনামিয়ারে দৌড়াই ই গাঁর মাঝে কিগু আছে রে? কিগু আছে সুনামিয়ারে দৌড়াইলে ইজ্জত? আছে বা, আছে, তোমার বউ। মতই, হুন মতই, এরে হুন। তুই তো জানোস যে রাগ উঠি গেলে ভাইয়ে দুই চাইরটা যদি না মারি, তে রাগ মিটে না, বুঝছো নি? মাততে অইলে একটু চিন্তা করি এবং হিসাব করি মাতিস। ওই, ইখানো ঠিক। তুমিও যেন আমারে মায়া করো, ইখান আমি জানি। না, না, ঠিক আছে, যেহেতু মায়া করি, মায়া থাকিস। আর হুন, ভাইরে বালা পরামর্শ দে, কিভাবে পান্না যে পাওয়া যায়। ওবা, বিয়া তো এখান করছো, লাগলে আরো তিনখান করবায়, সমস্যা কিতা? হ, মতই। তুই অত লোভ দেখাইস না আমারে, বলতে তিন আর চাইরো যাইস না। 2 নম্বর খান কিলা, পরামর্শ দে, কিলা ঘটানি যায়, বুঝছো নি? একটা থাকি দুই পর্যন্ত থাক, তিন আর চাইরো যাইস না রে বা। ওবা, আমার নু আবার পয়সা না ফাইলে রে বা বুদ্ধি বারায় না। ই গাঁওর মাঝে তুইও এক মানুষ যে সুনামিয়ার গেছ থাকিয়া টেকা খাইলি রে, বলতে ঘুষ খাইলি রে, অউ নে 10 টেকা। ওবা। হ্যাঁ? 10 টেকা কিতা বা? 10 টেকার যুগ কিতা এখনো আছে নি? এরে, তোর বুদ্ধি যদি কামো আয় নানি, তে ভাইয়ে তোরে পুষাইয়া দিমু নে, ই বিশ্বাস রাখতে পারোস। আচ্ছা রবো, তে এক কাম কইরো, কালকে সকাল 10টাত তিমুকির রাস্তাত আইও, বুদ্ধি ফাইবায়। দেখ হুন, 10টা টেকার লগে বেইমানি করিস না, নাইলে জানোস তো ভাইর যদি রাগ উঠি যায়, তে দুই চাইরটা না মারা পর্যন্ত রাগ মিটে না। না বা, ফাইবায়, ফাইবায়। ঠিক 10টাত, বুঝছো নি? তে যাই গি। ওই যা, যা, এরে, রাইতে রাইতে একটা স্পেশাল বুদ্ধি বার করি, যা, যা গি। আচ্ছা। কিতা করি? যাইতাম নি? মনে তো মানে না। না, এক চক্কর মারি। এক চক্কর মারি। ইয়াল্লা। ও বুয়াই। বুয়াই গো। আমি মনাই গো, তোমার ভাই। ইয়াল্লা, আচ্ছা। ঘরো আছো নি? কার না মনে হয়? কই গো বুয়াই? ঘরো আইয়া বইয়া গেলাই কইতে। মনাই? এই, আইছে। আইছে কি রে ভাই? খবর দিতে দিতে তোরা মিলে না। আইতে আইছিলাম গো বুয়াই। বাড়িত কত কাম কাজ ফালাই আইতে আইছিলাম। কিতা বেটি গো, বাবা ভালা আছো নি? মামা জিকে রানী বালা নি। বালা নাই রে গো, আপনার বাগনা জিনসন আরোক বিয়া করতা। হ্যাঁ? ই কিতা গো বেটি? ও বুয়াই, যে আর বিয়া। ও মামা, যাও গেছে নি বা? ও মাই, ইতা লইয়া কিতা করতাম গো, হাছাই। ওলা একবার নানি বাবু, বুঝলি, 2 নম্বর বিয়ার মাত মাতিয়া 33 দিন জেল খাটছি। কার বা? তোমার বাগনার নি? না রে ফুত, তার বাপর, মানে তোমার হৌরর। ইতা রে ফুত তানে খানদানি রোগ গো মাই। হাছা নি, কিতা গো আম্মা? দুর বেটি, ইগুর মাত বাইতো না। এমন নাই। তোরে আনাইছি, কিলা সুনামির আটকাই যায়, ও বুদ্ধি খান দিতে। এরে বুয়াই, কোনো লাভ নাই, বুঝছো নি? বেটা মাইনষে নি চাইর বিয়া করতে পারে, শরীরে চাকরি। এরে বসু না, আমি তো কুন্তা মানতাম নায়, আমি মামলা করি দিমু। ও বেটি মাই হুনো, কোনো লাভ নাই রে ফুত, কারণ সে কিতা জানো নি? তোমার কাবিন দি তোমারে ছাড়ি দিব, আর বড় জোর কয়েকদিন জেল খাটবো। এরপরে দেখবা গো মাই নতুন আপডেট বউ লই হে সংসার করবো সুখের জীবন। ও মামা, তোমারে আনলাম সমাধানর লাগি, আর তুমি দেখি খালি ডর দেখাও, বুঝলাম না কুন্তা। ডর নাই বেটি, রাজি হইয়া গিয়া আনিলাম। এই, যা, খাবে না, ওরে যা। কুতা বলে তে? ইয়া আল্লাহ, ইয়ার কই ফটো বললাম নি আইয়া? ও মামা, তুমি কিতা ডরাই নাই নি বা? ও গেলাই গো মাই আসল জায়গা। এখন সময় আছে বুঝি না, আমি যে তার মামু, ইখান ভুলি যায়, ও বুয়াই, ও না কেনে তে। অইছে রে মনাই, পুরান মাত বাদ দে, যেখানর লাগি আনছি, ওখান আগে মাত। আম্মা, আগে ওনার কিছু ঘটাইছিল না কিতা বা তাই? না বেটি, আরোক বেজাল আনিও না। এরে হুনো, একবার সুনামিয়া কইয়া দিছি না, মানে তার ফিট খান্তা খাওয়াইয়া দিছিলাম। আমি তার ফিট খাওয়াইয়া দিছিলাম না করি, আমার নু আত বান্ধিয়া গরম টিনর উপরে থইছি। ইতা কিতা কও মামা? হাছা কথা কইয়ার গো মাই। ও যে তুমার জামাই আমারে টিনো থুয়াইছিল, অখন পর্যন্ত রে মাই, লাড়ির খাল করছে, ও দেখো। তোর যা করিস না, বাবা। ইয়াল্লা, নিজর মানুষ মনে করি দেখাইয়ার। আমরা আছি, তোরে মারতো না। এক শর্তে থাকতাম পারি গো বুয়াই। আমি তুমার ফুয়া সুনামিয়ার আগেদি করতাম। আচ্ছা মামা, ইতা বাদ দেও। অখন কিলান কিতা করতাম, অখান তো কও রে বা। কিলা কিতা করতাম তো, সব সময় তার বাইরে বাইরে চলবা। আহা, ও মনাই, বুঝাইয়া কইতে। যেমন, সবতা চাওয়ার আগে ফাইতো, পেটর ভুক লাগার আগে খানি সামনে আইতো। আর? বাকি ইখান বুয়াইর লগে মাততাম। তুমি এক কাম করো রে মাই, গিয়া মা করে ফান এক ফুটা দেও, বুঝছো নি? মা উনিশশো না বাড়াইতাম, যাও, মাথায় কাম করে না, ফান না হয়। আচ্ছা মামা, যাইলাম। যাও, যাও, যাও রে ফুত। চুন জর্দা লই যাইও। ও বুয়াই। আচ্ছা রে ভাই, দিব রে, তুই চিন্তা করা লাগতো না। ও ভাই, হুনো, খান আপনার বেল্লাই, হুনো। এ ফান্না। ফান্না। এ ফান্না। এই, অন্য কারো, অন্য কারো। ওই দেখো বাতাসা, গুলামর বাচ্চা আবার আইছে। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, মন চাচা, জবানো তালা মারো, গাইল্লো কিতা লাগি? একবারে মরার টাইম আইছে বা, মৃত্যু নিকটবর্তী তুমার। এই বেটা, তোরে নু কতদিন কইলাম আমরার বাড়ি আইতে না? আচ্ছা গো বান্না, তুই কিতা শরীয়তে কিতা সারিবে যাইতে করছে নানি? এই হারাম বাচ্চা, যদি আই শরীয়ত মানাইবে নানি, তাইলে মন্তাজ আলী আজ মারিব দেখি লাইবে। না না, হি দেখাইতে পারবা। ওই একটা কথা আমারে কও যায়। এরে রে সুনামিয়া, আজে বাজে কুন্তা কইয়া আমার মিজাজটা খারাপ করিস না। তোর আল্লার দুয়াই, বালা কুন্তা কইয়া তুই যাগি। না, ওখান কইতাম চাইরাম যে ফেতরামি ফেম না করিয়া যে জোরাজোরি 31 দিন তুমারে বিয়ার প্রস্তাব দিয়ালাম, তাইরে বিয়া করতাম করি তুমার গেছে। আর কতদিন তুমারে প্রস্তাব দিলে তুমি মন্তাজ আলী রাজি হইবায়? বাবা সুনামিয়া ভাই, তুমারে সুন্দর করি কইলে বুঝো না। কারেক্ট। ও সুন্দর করিয়া কইরাম করি তোর বাপে কায়দা করিয়া মানরা না বিষয়টা। কিন্তু সুনামিয়ার রাগ উঠি গেলে দুই চাইরটা না মারা পর্যন্ত শান্তি অইন না। কিতা কইলে? তুই আমারে মারবে না কিতা? দূর রে ভাই, হি মাতো দেইও না। যে মাত লইয়া আই, ওগু ক্লিয়ার করো। কিতা ক্লিয়ার করতা রে? আমরা তো বিয়া দিবে টাকা ফুরি বিয়া দিতাম নাই। এই বেটি হুন, না, ওখান কইতাম চাইরাম গো মাই, মাই ওখান কইতাম চাইরাম যে বেটিন সর্দারি করা ঠিক অইতো নায়, বুঝলি? এ সুনামিয়া, আমার কিন্তু ধৈর্যর বাঁধ ভাঙ্গি যার। তুই যাগি, আল্লার দুয়াই কইলাম, অইন তাকি যাগি। এ যে হুনো, হুনো মন্তাজ চাচা, আইজ লইয়া 31 দিন আইছি, দরকার লাগে আরো 31 দিন আইমু। সুনামিয়া তো বেহায়া নাই বা। তুই যাইবে নি বারইয়া? না না, যাইমুগি, বাড়ি ঘর আমরারও আছে, বুঝছো নি? কেউর বাড়ি সুনামিয়া তাকরা নাই। তবে বিষয়টা একটু বাপ জানি কেউ। তে আর যাইগি পারনা বেগম, না কিতা? জি অয়, যাউক্কা গি। আচ্ছা আচ্ছা, আর তুমি যখন কইছো তে সুনামিয়া অখন প্রস্থান অই যাইবা, ইনো আর তাকরা, তবে সুনামিয়া কিন্তু আরবার আইবা, বারবার আইবা, কইলাম। বাতাসা গো, ইন্না লিল্লাহি বলিলাও, এরে রে বইতলর ফুয়া, তুই। আব্বা যাইও না বা। দেবা সাইন ধরতে পারলে মারি লিবা। মারুক্কা দেন, সুনামিয়া বেশি বাড়ি গেছে, আর বেশি বড় হয়। গেল কই বুড়া বাচ্চা, তার নসিব বালা। ইন্না লিল্লাহ, ও বিয়াই, ঘুমাতার তো। আরে, রাগ করিস না কিতা? ও বিয়াই। লড়লে বর গাড়ি লিব। ও বুয়াই, ই কুন বিপদো আনিয়া ফালাইলা? মার ফেটর আপন বাই রে। ও বিয়াই, উঠো। আল্লাহ, উঠো। যাও রে, বইতলর ঘরো বইতল। আস্তা ইয়া মাঝে দি আরো অ্যাক্সিডেন্ট। ও বিয়াই, উঠো, উঠো। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। সর্বনাশ, লাশ তো খারাখারা শক্ত অই গেল। না, এবো গরম আছে। ও বিয়াই। লাশ তুললে কেনেতে? হুতাইয়া থুইয়া যাগি সুনা ভাই না। দেখি খারা অও, ও বিয়াই, খারা অও। ইয়াল্লা, উবা, বুঝছি। আল্লাহ। ও সোনার ভাই গো, মেন্টাল ফাটাই লাইছে। ও বিয়াই, আমি বা, এরে আমি, আমি। আমি তো তুমারে চিনিয়াও দৌড় মারছলাম ভাইসাব। আমি অবলারে সেদাইতায় কেনে? এরে ও বিয়াই, তুমারে আমি সেদাইতাম নায়, আমি সেদাইতাম তুমার বাগনা সুনামিয়ারে, আমি তুমারে সেদাইতাম কেনে? এই বইতলর বইতলরে সেদাইতাম করি অউ এক্সপ্রেশন লইয়া বার থাকি আইছি। বাগনার রাগ রে বা বিয়াই, বুঝছো নি? ও আমার লাড়িত মিটাইলে। আচ্ছা আচ্ছা বিয়াই, আমি বিক্স মালিশ করিমু নে, এরে হুনো। বুঝছো নি? বুঝছি। অউ বিষয় সমাধান করার লাগি, বুঝছো নি, আমারে বুয়াইয়ে বাড়িত আনাইছইন, তানতানো বাড়িত। কিন্তু এই বিষয়গুলো আমি তদন্ত করাত বারইছি, বুঝছো নি? কিন্তু দুঃখজনক বিষয়, আনামত লাইড় খান্তা টুসা তুলিয়া লইয়া যাইরাম বাড়িত। ও বিয়াই, ইলা যুদি তুমি দৌড়ো, তে সমাধান অইবো কিলা? আমি আরো যাইতাম আছলাম তার মার গেছে। না না, আমি যেহেতু বিষয়টা হ্যান্ডেলিং কররাম, বুঝছো নি, তুমি আর যাওয়া লাগতো নায়। তুমি এক কাম করো, বাড়িত যাওগি। ও বিয়াই, তুমার ফুরি মনো করিয়া আমারে সুনামিয়ার আত থাকি বাঁচাও রে বা। আমার আর জানে কুনতা জানে না, কুন সময় নিজে নিজেরে খুন করিলিমু। আচ্ছা যাও, চিন্তা করিও না। এরে হুন, তুমার ফুরি আমার ফুরি নায়নি? আর তুমার বউ আবার হিগু ভাবি বা বিয়াই, লাগামো বেরেক শু লাগাও, তুমি হিবায় যাইও না। ওই, ও তে যাইগি না কিতা? বিয়াই, দুখ পাইছি কিন্তু। ওই কান্দিও না বিয়াই, বাড়িত গিয়া মলম লাগাই দিও, বুঝছো নি? যাইগি। নিজে আতে দেখো মিয়া কি বাড়িটা মারছো। এরে বা বিয়াই। Oh no, oh no, oh no, oh no. কম্বল নে, যাও, করো, বেবাইচার, বেবাইচার। ইয়া সুবহান, মাই গো, জলের দাগ দেখাইয়া উদো দৌড়িলাম, হে? নিজে ফললাম। আল্লায় বাঁচাইছইন রে মনাই। তারপরে দৌড়াই কিমান মারছে না, খালি লাইড়ও বাড়ি এগু মারছে। কিতা করি আমার দৌড়া? বুঝলাম। আগে বিচার লামাত জানতো না। আজ দেখি রাস্তা পর্যন্ত আমার দৌড়াইয়া লইয়া আইলো গুলাম। কিতা অইছে? খালো মাতো। না না না, কুনতা না। বুঝলাম, কুত্তায় বাইলি যে আমারে ভরতে হচ্ছে নি। আশিন মাজাই যেতে হচ্ছে নি। কুত্তার মিটিং মিছিল চলছে। হ্যাঁ? ইতা কিতা কস বেটা? কামড় উমর মারছে নি? হ্যাঁ? বুঝলাম না। মাইজি কিতা চাই যায় নি গো যে আমি আগে কুত্তায় কামড়াইছো? ই, আন্দু মিছা মাতার জাগা ফিরায় না। কুত্তা কিওর গো? আইজ মন্তাজ বেটা দৌড়াইয়া দিছে। হি। ওই মন্তাজ বেটা আমারে দৌড়াইয়া না দিয়ে। এই, তোরে কে কইলো গো আমারে মন্তাজ বেটা দৌড়াইয়া দিছে? তুই তো জানোস, সুনামিয়ার রাগ উঠলে দুই চারটা না মারলে শান্তি অইন না। এই সুনামিয়া, তুই কিতা পাগলামি বাদ দিতে নায় নি? মাইজি, কিতা কইলায়? তুমি আমার মা অইয়া কিতা কইলায়? আমি মনে করি তুমার কথায় মাইন্ড করিলাইমু দুই এক মিনিটর ভিতরে। তুমি তো সুনামিয়ারে ইনডাইরেক্ট তুমি পাগল কই দিলায়, জানি? আমি তো মাইন্ড করিলিমু। পাগল নায়, পাগল নায় তে কিতা, হি? গরো বউ থইয়া আরক বিয়া করার লাগি পাগল অই গেছো। কিতা কইলে? মাইজি, মাইজি বুঝলাম না। এই মূর্খ বেটিগুরে কিতা লাগি যে তুমি সুনামিয়ার গাড়ো আনিয়া ফালাইলায় রে গো মাইজি। এই বেটি, তুই কুরআন হাদিস কুনতা জানোস নি? বলতে লেখাপড়া জানোস নি কুনতা? তোর তো লেখাপড়া একবারেও নাই। এরে, না থাকলেও কিছু অইলে জানি। চাইর বিয়া করা যায়, যদি সামর্থ্য থাকে। এই, তুই কিতা মনে করছস? সুনামিয়ার কিতা ই তাকত নাই নি গো? এরে, বউরে যে কাপড় চোপড় কিনিয়া দেওয়া লাগে, ইতা কুরআন হাদিসো পাইছো না নি, হি? ফাইতাম না রে, ফাইছি তো। সুনামিয়া তান সামর্থ্য অনুযায়ী দিয়া যাইবে। অইছে রে বা, চিল্লানি বাদ দে। যাও গো বৌমা, তার লাগি সেটা বাত লও গিয়া। হ্যাঁ? মাইজি, অবশ্যই সুনামিয়া মনে কয় তুমার আপন ফুয়া নায় মাইজি। অতিভূত, বুঝছো নি? আপন না, তুমি মনে কয় ফেটো রাখছো না সুনামিয়ারে, বুঝছো নি? ফিটির বানাইলিছো। এরে, ইতা কিতা মাতো তুমি, হি? কিতা মাতো, এরে বুঝো। সুনামিয়া দরকার লাগে ফতে ঘাটে রান্ধিয়া খাইবা, বিষ খাইয়া মরার কুনু ইচ্ছা নাই গো মাই আমার, বুঝছো? এরে, হুনো তে রে। চিল্লাইয়া লাভ নাই গো মাই, ইগে তুমার কথা হুনতো নায়। আও গরো আও। আমি ফড়ছি বড় মুসিবত, আমার কুনতা বালা লাগে না। ভাত খাইতাম রে, ভাত খাইয়া বলে লুকে যা হকির টাকা। খাইয়া তো হকির হইয়া যা। খাইতাম না। এ, বলতে কি? এই, এক কাম কর, তুই শর্টকাটর ভিতরে বুঝে দি, অত সময় মারিস না, সময় কম, সময় করবি, তুই আমার একটা বুদ্ধি বার করে দে। ওকে ফালা রে, ওকে ফালা। মাঝে ফালা, ফালা, ফালা। ওই যে, ওকে। কেনে বা, অত উড়াউড়ি লাগলো কেনে? এরে হুন, তোরে বুঝাইয়া কইতাম পারতাম না রে ভাই। আগে আমারে মন্তাজ মিয়ায় দৌড়াইয়া, বুঝছস নি, বিটার লামাত লামাইছে, বুঝছস নি? এখন রাস্তাঘাটে, বাড়ির বারা পর্যন্ত আমারে দৌড়াইয়া লইয়া যায় তার বুয়াই। বুঝছি রে বা, তে হুনো, এমন এক কবিরাজ আছে, খালি তাবিজটা ছুয়াইবায় রে বা। আচ্ছা, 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 আচ্ছা। ছুয়াইলাম বালা, তো কাম অইবো নি? 100% বা, নগদ পাগল অইযিবো। হে? ই কিতা কইলে? এরে কাম করতে দেরি করিস না, সময় কম। বুঝছি রে বা, অত উড়াউড়ি করিও না। টেকা নু 5000 দেওয়া লাগবো। ই কিতা করবি, হে? টেকা 5000, ওই তো দিলে সুনামিয়ার কমরো টাটা ফালাইয়া, বুঝছস নি? এখন টেকা 5000 পাইতাম কই? ই জীবনে তো এখানো করিয়া দেখছি না, 5000 দিলাও, হে? টেকা, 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 টেকা। বুদ্ধি পাইছি রে বা। দুর বেটা, পাইছি আর কোয়া লাগে নি? জলদি কো। আসলে রে বা, সুনামিয়া ভাই। হায় রে হায় মতই রে, তুই খালি জীবনে টেকা চিনলে রে, আর কুনতা চিনলে না, বুঝছস নি? ভাই চিনলাই না জীবনে, বুঝছস নি? টেকাও চিনলাই। ও নে, আর 10 টেকা। বুঝছি, তুমার কাছে 10 টেকা ছাড়া আর কুনতা নাই। তুমি 10 টেকারই বেটা। মতই। রাগটা তুলাইছ না কইলাম, বুঝছস নি? তুই তো ভালা করি জানোস সুনামিয়ার রাগ উঠি গেলে দুই চারটা না মারলে, বুঝছস নি, সুনামিয়ার রাগ থামে না। আচ্ছা, তে হুনো। বুঝছি, তোর কথা বুঝছি, কিন্তু ই ধরনের ঘটনা ঘটানটা ঠিক অইব নি মনে করিস? ওবা, কাম তো করবো তাবিজে, ইনো সমস্যা কিতা? আচ্ছা, ছুয়াইলে কাম অইবো তো তুই মনে করিস? আরে ভাই, ইনো কাম অইযিবো 100% শিওর। শিওর নি? অয়, খালি ছুয়াইবায়, কাম অইযিবো। যা, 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 তুই সময় লস করিস না। খুব ভালা কবিরাজ বা। বুঝছি, বুঝছি রে ভাই, বুঝছি। ই কবিরাজর সুনাম আছে। তার কথা। ও বুয়াই, বুয়াই গো। ইয়া, রাখাই বাড়িতে আল্লাহ জানে। ও বুয়াই। বুয়াই। কিতা রে মনাই? কই আছলে আস্তা দিন? সারা ঘটনা লাড়ি, না, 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 তওবা নাউজুবিল্লাহ, ছি, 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 কিতা কইতাম আর কিতা কইছি? ও বুয়াই, সারা ঘটনা, বুঝছো নি, ব্রেইনো ঢুকাই আইলাম। কিতা বুঝলায় মামা? সমাধান করা যাইবো নি? মানে, তানরে ফিরানি যাইবো নি? কিলা ফিরাইবা গো মাই? গুলামর ফুয়া তো তারার বাড়ির ফটো বই থাকে। ই কিতা কস? ফটো বই থাকে? কেনে? মন্তাজ আলীর ফুড়ির বিয়া ভাঙ্গি হারছে 11টা। এরে বুয়াই হুনো। তুমার ফুয়াইগুর ডাকাইতিকান তুমি জানো না নি? হুনছো নি গো আম্মা? ই যে হালত দেখরাম, তাইন তো বিয়া করিয়াও ছাড়বা। এক পথ আছে। কিতা রে ভাই? সুনামিয়ারে বান্ধিয়া থই দিবা নি 1 মাস। এর ভিতরে মন্তাজ আলীর ফুড়িরে বিয়া দিলাইবা তারা। হায় রে মামা, ইখান তো বুঝলাম। অইলে বানবো টা কে, যে গালা দিবা, এইনও তুরা খাইবা। হায় রে মা, এরে হুনো, ঘুমো বান্ধি লিবা এগু। এ মনাই, হে তো একলা ঘরো ঘুমায়, দরজা লাগাইয়া, কেউরে ঢুকতে দেয় না রে ভাই। এরে বুয়াই হুনো, তুমার গুলামর বাইচ্চাগুরে বুঝছো নি, বিষ খাওয়াইয়া মারিলাও। ইয়া আল্লাহ মামা, ছি ছি, ইতা কিতা কও? ইতা না মাতিয়া বালা কুনু বুদ্ধি দেও। নাই রে মা, স্টক খালি, বুঝছো নি, সবচেয়ে বালা অইবো গিয়া আমি অবলারে বিদায় খানটা দিলাম। ও মনাই, তুই থাক রে বাবা, আমরার কিছু ভরসা অর। তুমার ফুয়া যুদি জানে গো বুয়াই, আমি গুটি চালাইরাম, সিধা আমার গলাত ফুস মারিয়া কাটি লিবো। ও মামা, ডরাইও না বা, আমরা তো আছি। বিপদ পড়লে গো মাই, বুঝা যায়, কার মাই আছইন আর কার মাই নাই। এ মনাই, এক কাম কর, মন্তাজ ভাইর লগে বিষয়টা নিয়া আলাপ কর, দেখ, তাইন কুনু বুদ্ধি দিতা পারইন। মন্তাজ ভাইর লগে অত সময় রাস্তাত মাতি আইলাম, এ বেটার এক কথা, কাটি লিমু, বাটি লিমু, বুঝছো নি? অইলে কুনতা করতে পারে না। আচ্ছা, হুনো তো, এক কাম করো, সুনামিয়া বাড়িত আইলে বাইল দিও, বুঝছো নি? আমি বাড়িত নি আইলাম। ও আম্মা, আমার নু যে টেনশন অর গো, কিতা করতাম? টেনশন করিস না গো মাই, হুনছি তারাও ফুরি দিত নায়। ফুরি দিত নায়, ইখান তো বুঝলাম। অইলে তাইন যুদি লইয়া ভাগি যাইন। আল্লাহ মাবুদ, আমি তো অলা পর্যন্ত হুনছি যে ফুরিও রাজি নায়, তে ভাগবো কিলাখান? আমি জানি না, চাও করো। আও, কুনু টেনশন করা লাগতো নায়। তুমি এখন মাইতো, যা মাথা রাখ না। মা, ঠিক আছে, শর্টকাটে কাম সারি লিবা, রাগ তুলে যাও, বুঝছো? আচ্ছা, আচ্ছা। ডাক দে, ডাক দে, ডাক দে। কই বা মন্তাজ চা? ও মন্তাজ চা। কেগু? আইয়া দেখো রে বা কেগু। কিতা রে সুনামিয়া? অখন কিতা দলাল ধরি আইছত নি আমার বাড়ি? ও তো আইও রে বা মিজাজটা খারাপ করে দিলে, বুঝছো নি? এই বেটা, তোর কিতা হায়া শরম নাই নি? মতই ভাই, তুমি ই পাগলটা লইয়া কিলা আইলা? হুনলে নি মতই? তুই পারতে নায় রে বাবা, ইস্যু সমাধান করতে, বুঝছো নি? এসকালে ভাই রাগ উঠবো, বুঝছো নি? আর দুই চাইরটা না মারা পর্যন্ত রাগ মিটতো নায়। এ মতই, কিওর সমাধান রে? ওবা, আর কইতে দিলা নি? আই তো তুফানের লাখান শুরু করি লিছো। আচ্ছা, কও চাইন রে বাবা, কিতার লাগি আইছস? সুনা মিয়া ভাইরে আমি বুঝাইছি, তাইন পান্নার লগ ছাড়ি দিবা। ও কিতা গো, হাছাউ নি রে সুনা মিয়া? ইনো আমারে মাতাইও না, মাধ্যমে আলাপ করো। ওবা, ইখান একটা শর্ত আছে। টেকা নু 5000 লাগবো। টেকা? টেকা কেনে দিতাম রে? আহা, টেকা 5000 দিয়াও নাইলে বিদায় করো। আব্বা, আর যুদি ছাতাইন না তে দিলাও বা। ও সুনা মিয়া। আহা, মাধ্যমে আলাপ করো। ও মতই, হাছাউ সুনা মিয়ারে 5000 দিলাইলে আমার পান্নার লগ ছাড়ি দিবনি? গ্যারান্টি, আইজ তনি সুনা মিয়া আর তুমার বাড়িত আইতো নায়। ইলা ছাপ ছাপ না করিস না, মাঝে মাঝে তুই ফাকানিত আওয়া তো আর সমস্যা নাই রে ভাই। তুই ফাকানিত আইস রে বাবা, তোর যেবলা জানে কয়, বুঝছো? তুই তবে ছাতাইস না। এরে, যাও চাইন, 5000টা টেকা লইয়া আও। আচ্ছা, যাইরাম। আছেন কো ভাই? এই বেটা, কম কইলে না, একটা 10000 কইলেও দিলো নে, নি? বেশি কইও না রে বা। বিয়া পরে তো সবটাই তুমার বা। ও, ওই আমার নানি, আমার, ওই, ওই তুমার। আচ্ছা, ফাঁসু করতে পারে লো, নি? ও, থাক, যাও, যাও। সব সখীরে পার করিতে নিব হয়া নয় আনা, তোমার বেলা নিব সখী। হাই, তোমার বেলা নিব সখী, তোমার কানের সোনা সখী গো। ও হয় আমি প্রেমের ঘাটের মাঝি, তোমার কাছে পয়সা নিব না। সব সখীরে পার করিতে নিব হয়া নয় আনা, তোমার কাছে নিব সখী। তোমার কাছে নিব সখী। তোমার কানের সোনা সখী গো। ওই আমি প্রেমের ঘাটের মাঝি, তোমার কাছে পয়সা নিব না। ও সুজন সখী গো। Stop! হ্যাঁ? বিয়াই? বিয়াই? আইজ বড় ফুর্তিত দেখা যায়, বিষয় কিতা? ইয়া আল্লাহ, ও বিয়াই, খুশি থাকবো না, ফুর্তিত থাকবো না, মানে বউত দিনে আপদ বিদায় করছি। হুঙ্গা দেও। আচ্ছা, এরে হুনো। ফুরি বিয়া দিলাইছো না কিতা? না বা বিয়াই, সুনা মিয়ার কথা কইরাম, বলারে দূর করি লাইছি। ও বিয়াই, কিতা করছো? আমার বাগনারে মারি লাইছো না কিতা? দূরো মিয়া, হালা ই নাউকাও কেনে? হে আইজ গিয়া নিজে কইয়া আইছে আমার বাড়িত যে আমার ফুরিরে আর ছাতাইতো না। আহা! এরে বিয়াই হুনো, বিলা মারছে, বুঝছো নি? আমার বাগনারে আমি চিনি না নি? হায় রে হায়, আস্তা আওর মেলাইল্লায়। হি চিনো তো, আইজ নু 5000 টেকার বিনিময়ে মুক্তি লাভ করছি মন্তাজ আলিয়ে। হ্যাঁ? 5000 টেকা? ঘটনা কিতা বা বিয়াই? তে হুনো। এবলা কিতা তুমি খুশি নায় নি বিয়াই? না, না, খুশি তো, খুশি। গোলামর ফুয়া, একলা মারি লইলো 5000 গু টেকা। কিতা চিন্তা করো বিয়াই? না, চিন্তা কররাম, প্রেম বিকি হয় দেখেছি আমি নাটক সিনেমায়, আজকে আমি বাস্তবে দেখে ফেললাম। ইয়া আল্লাহ, বিয়াই দেখি রোমান্টিক অই গেলাগি। এক কাম করো বেহায়া বিয়াই, আইও বাজারেদি চা এক কাপ খাইয়া আই মুনে দুইজনে। জি না বিয়াই, আপনে যাউক্কা। যাইতামগি নি? যাউক্কা। বালা থাকো। যাই নাকি? বালা থাকো। যাইরাম। উঠিস না। ও মনাই। জি। আটকিয়া লাভ নাই রে ভাই। ঠিক কথা কইছস রে ভাই। বুয়াইরে কইয়া বাড়িত যাইগি, কত কাম কাজ ফালাইয়া আইছি, লাভ অইলো না। এই, খবরদার, দূর, দূর যা, কান্দাত আইস না, কান্দাত আইস না। জানি রে বাবা, জানি। আমি কান্দাত আইস না, কান্দাত আইস না। ও, যাই, যাই, আগে যাও। কান্দাত আইস না। আমি মরতাম নি তোমার কান্দাত অইয়া। ও, শুনো না ভাই, খাড়াওতে বাড়িত তো আমার। ও, খাড়ি আমার, শুন, আচ্ছা। কিতা? বাবা, কবিরাজে কিতা কইছে মনে আছে তো? ও, মনে আছে, মনে আছে। তুই যাগি, তা কেউ এটা কইস না। আবার তুমারে কইয়ার, হুনো, তাবিজ খালি পান্নারে ছোয়াইবায়। যুদিন আর কেউরে ছোয়ানিত যাও। যারে ছোয়াই, অগু পাগল অই যাইবো, ওখানে নি। জানা আছে রে বাবা, এবলা যাগি রে বা। সুনা মিয়া ভাই, যাইতামগি তো, ঠিক আছে? আর যা, যা, এখন যাগি রে বাবা, এখন টাকা পয়সা নাই, বাবা, আমার সামনে থাকতো। হট। ও মাইজি, মাইজি, ও মাইজি। সুনা মিয়া নি, কই আছলে রাস্তা দি? ও, কোনো খালি আও। শুনো মাইজি, পরিষ্কার একটা কথা জানিয়া রাখো। সুনা মিয়ারে টাচ করবায় না মাইজি। ও সোনার মাই গো, আইজ আর এখন কিতা মাতো? এই, সুনা মিয়ারে ছইবায়, নিজে নিজে মরবায়, আমি কিছু জানি না। ও পুত, কিতা অইছে তোর? তোরে ছইতাম না কেনে? আহা, মাইজি, মাইজি, সব কেনের উত্তর নাই, দেখো, খালি কেনে কেনে জিকাইও না। আচ্ছা, আও, আস্তা দিনর উপাস, ভাত খাইবা। এই, কইলাম যে তুমি আমার দেখা দেখান দাও রে, শুনে, মরার শখ করছে না নি? হ্যাঁ? মরার শখ করছে? এই আমি আজকে খাওয়াত নাই, খাওয়াতও নাই। সুনা মিয়া, সুনা মিয়া। আম্মা, তাইন ইতা কিতা মাতইন গো? মনো ব্রেইনো সমস্যা অইছে। দেখো চাইন, কই যেন গেল বার অইয়া। মামা নি বা, কোন দিন আইলা? না রে, ও মাত্র যাইয়া। ও, বিয়া খানি তাইছো না কিতা? বিয়া লাগাইছি নি বেটা? ই বালা রে ফুত, বয়স তো মনে কর 40 পার অই গেছে। আমার বিয়া নায় বা মামাই, সুনামিয়ার বিয়া। ও, ওটা বাগনা হুনো, ইতা মামলা ডিসমিস। কুনতা ডিসমিস নায় রে বাজান, কাম আরো আগুয়াইছে। হ্যাঁ, কেমনে? কুনতা জানো নি বাজান? কইতা মাতলাম না, পয়সা যখন পাইলাম না, তে আর কই দেই। নির্ভয়ে মামাইকে বলিতে পারো। মামাই, হুনো। আচ্ছা, হোক। এত বড় ধুকা এই মনাইয়ে সিনেমাতে দেখছইন না। আমার কথা কইও না রে বাজান, তবে জাইন্না রাইখো, ছুয়াইলেউ কিন্তু কাম অইযিবো। ও বুয়াই গো, তুমার ডাকাতি, ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। দিছি আগুন জ্বালাইয়া, গইয়া গইয়া এখন জ্বলিয়া যাইবো। আমার কিতা অইলো, দিছি আগুন জ্বালাইয়া টেকনিকে। ও পান্না, পান্না, কিতা করছায়? সুনামিয়া ভাই, তুমি কিতার লাগি বা? কিতার লাগি বলতে? কইয়ানো গেলাম মাঝে মাঝে আইমু, বুঝছনি। অখন প্রেমিক নায়, ভাই হিসাবে আইতাম পারি না নি? বালা করছো রে ফুত, আও, ঘরো আও। ঠিক আছে, অখন তুমি এক কাম করো, বন্ধু ভাবিয়া ভাইর লগে আত মিলাইতায় পারো। ঠিক আছে ভাই, বন্ধু অইলে আমার আপত্তি নাই। হে? তে যাগো বইন, ভাই খুশি অইয়া, বুঝছনি? ও সুনামিয়া। এই খবরটা বেশি ধরছো না, ধরছো না, হ্যাঁ? পড়ি গেছলায় নু বেটা। তুমি তো দরকার কিতা বুড়া মানুষ, চাইলে তো তাই আমারে ধরতে পারতে, পারতে না নি, ভাই হিসাবে ধরতে তুই আমারে। কিন্তু তুমি তো পারছো না বা। হ্যাঁ, এই যে, হ্যাঁ, মনে করে ভাই আরেকবার পড়মু। দেখি তুই আমারে ধরতে পারস নি। আম্মা, আমি বাগার বই আইছি গো, সুনামিয়া ভাইরে চা দেও। এই, হায় রে হায়, বুঝলাম না, অখন কুন সময় সালাম বই দিলা তুমি তাই? সময় অসময় বুঝছো নি, বুড়ি রে, তাই ই কাজও বেটি। জামাইর ঘর কত না নি, যাও না, আমার কুনু সমস্যা নাই। আচ্ছা রে বাবা, তে ঘরো আও। না গো মাই, খাইলে আর একবার আমি, বুঝছি, দরকার লাগে খাইয়া দিই মনে। আচ্ছা রে ফুত। পাইলি, আমরা কিতা করা যায়? ফয়লা দিন বেশি রিস্ক নেওয়া দরকার না, জানি? আজকু যেহেতু দৌড়াইছেন না, কালকে করে হামান দিব, জানি? আপনারা লগে থাকুন যে না, আমার একটু সাহস দিলেও কাম লেইলিমু, বুঝছেন? ইয়াল্লা, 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 ও বুয়াই, ও মামা, কই বেটি তোমরা, ডাকাতি অই গেছে রে, ডাকাতি অই গেছে। কিতা অইছে রে ভাই? সুনামিয়া কই, সুনামিয়া? ও তো বা, বাড়িত আছলা। আর কিতা এখান লইয়া আইছইন, অখন ছুইবায় না, ছুইবায় না। আর অতা লইয়া রাগারাগি করিয়া বার অইয়া গেছইন গি। তে আর তো গো বুয়াই ঘটনা শিওর একবারে, বুঝছো নি? এরে বুয়াই, ঘর দুয়ার ঠিক করো। সুনামিয়া একবারে বউ লইয়া আইবো। ও মামা, ও কিতা কও? বিয়া করি লাইছইন নি? আম্মা গো। হায় রে নসিব, ও বেটি। কান্দিস না, কান্দিস না। অইলে, ছুয়ানির লগে লগেউ একশন। এ মনাই, কিতা ছুয়াইতো? ইতা কিতা মাতস? ও বুয়াই গো, তুমার ফুরি গো তো ডাকাইত। তে হুনো কিতা কয়। ও আম্মা গো, অখন কিতা অইবো? ও মামা গো, ইখান তো আমারে আগে কইলা না কেনে? তে তো আমি তানরে জুরে ছুইলাইলাম অনে। আগে কিলান কইতাম বেটি, আমি এই মাত্র মতই গেছে সবটা জানিয়া আইলাম, বুঝছো নি? ইয়া আল্লাহ গো আম্মা, আমি তো কেউর কুনু ক্ষতি করছি না গো, তে আমার ই ক্ষতি কেনে অর গো আল্লাহ, আমি কিতা করতাম অখন, কও যেন মামা? বুঝলাম না, মনাই বাচ্চাই নাকি কিতা করে? ও মনাই, সুনামিয়ারে অখন পাইমু কুনানো? ও আম্মা, বালা বালা বাড়িত আইলে দরকার লাগলে কুস্তি লাগাই আমি তাবিজ ছইমু। ডাকাতি? তাবিজর কথা লিখই লিখিয়া। আজকু দিনকুর ভিতরেউ তাবিজ পান্নারে ছুয়ানি লাগবো। ও মামা, তুমি দেখো রোগা তাই কই? ও মামা, ও মামা, তোমার ভাই না? এ, সুনামিয়া না, খাড়া, আয়, কেমন লুকাই যায়? চলো, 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 চলো। সকালে, সকালে রে ভাই, সকালে। এ, খাড়া বেটা, এই সুনামিয়া, খাড়া, খাড়া। খাড়া বলছি, তুমি এত লাভ নাই। শোনো, আস্তে, আস্তে, আয়, তোমার বসছি তো। মামা, জলদি করো, মামা, জলদি করো। আরে, কই গেলা? হ্যাঁ? ও ভাই, আও বাড়ি। এরে, তুমি আইছো নি? সুনামিয়া আইছে? মানে? ইতা কিতা মাতো? নগদ 5000 দিছি, আবার কেনে আইতো? না, না, হি মতলবে নায়। আমার ফুরিরে নু বন্ধু বানাইছে। বন্ধুর বিপরীত শত্রু, ইখান জানে না। ও মন চাচা রে, ও। কিতা অইছে বেটা? আচ্ছা রে মন চাচা, আমি সবটা সারি দিছি না, তুমি কও চাইন, অখন বউ জিনাই গেছে, তাই আমারে মারি লইতো, বুঝছো নি? তোমারে কিতা দৌড়াইয়া লই আইছইন নি বা? ওই গো মাই, পান্না বাইরে, বাইরে বাসা। এরে, খবরদার কইলাম, ছইবে না, ছইবে না, ছইবে না। মাত্র 2 মিনিট সময় দেও। ভাবি, কিতা বিষয়? আমি তো কুনতা বুঝরাম না। ও বইন, তোমার শরীলে কুনতা করের নি গো, হি? শরীলো, শরীলো আবার কিতা করতো রে? কিতা রে সুনামিয়া? অল্প কিছুক্ষণের মধ্যে পান্না বেগম সুনামিয়ার লাগি পাগল অই যিবা। হাসানি, তুমি আমারে অতা বেচছো, আইছো না কিতা? হ্যাঁ, তুলা তো বড় করে দে। 2-3 মিনিট, 2-3 মিনিটের ভিতরে তুমি আমার ওই দেই যায়। আর দুনিয়ার মধ্যে তোমারে কেউ করতে পারতো না। একটা কাম লইছি।